When I catch am now, don't worry, don't worry. Hey, I'm rich. I'm rich. How far, mumu. Na very mumu boy o. How far, mama. Mama. Hey, my guy. How far na. Ah, you're looking nice. What's up, man? Thank you. Long time. No shaking, no shaking. I'm rich. How far na. Okay, I dey. Okay, no shaking, no shaking. Idiot. Ah. Very mumu person. Yeah, idiot. Ah. No shaking. Say, ah, your earpiece nice now. Your earpiece fine. Ah, you know, eh. No wahala, no wahala. Okay, okay, no shaking. Take care, take care. That guy, you see that guy wey you dey see? Ah. That guy. Okay, na the Don't worry, don't worry, don't worry. Hey, ah, omo, this guy dey thief o. Oh, okay, na the thief na. Oh, thief. Omo, this guy thief o. Hey, my G, hey, that's no shaking na. No wahala, no wahala. Yeah, na. You see later. See later. Omo, na the real thief na him be this. Ah, guy, I say, ah, I say na iPhone you dey use so. One iPhone, I don buy am for you. Okay, na your babe buy am for you. Ah, she try o. Your dress go well. Your dress go hard. Okay, take care. See, eh, omo, na thief. Oh, boy. Na thief o, very thief. How far, you see that officer wey dey there? That's an officer. You don see am? Na officer be that. Na, that senior officer. That guy na rapist. He dey knack small small children like this. Huh? I no understand. Na wetin dey do? I tell you na, na rapist na him na. You sure? Na him na. You sure say na him? Eh, no worry, no. Okay, no, go check, no check. You sure say na him? Na him, na him. Okay, make we. Na him, na him, I tell you na. Na him, chief, na him. Ah, omo, eh, na him. Ah. So na this officer you be na rapist now, na rapist, you no know. Na rapist. Why you go dey do like that? Which kind nonsense be that? See as him put earpiece like better person. So na him be this na, na the officer. Na the idiot officer. I tell you na, na rapist wey be this. You know say na rapist? Na rapist na. Yes, sir. Hey, ah, rapist, I know this one. Ah, na my guy na. This rapist, ah, he knack all those officers, all those small small girls, he dey knack am. How far, man? Hey, abeg, ah, come on, go down, go down, go down, go down. You know this is your, don't do that. Abeg, go down. Come on, go down, go down. You are insulting an officer. You're insulting an officer. Go down. Stand up. Frog jump. Stand up. You was insulting me. Stand up. If you move, Please now. if you move, Abeg, abeg. I say frog jump, frog jump. Yes, frog jump. I want him to frog jump. Abeg, move. Abeg now. Like this. Follow. Abeg. Follow. No, you should cross this gutter. Okay. Like this. Abeg, abeg. Oh, na, I don die today. If you allow me make one light alive, if I make this call, ah, no, abeg, if I make this call, abeg, abeg, will you frog jump? Will you frog jump? Abeg, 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 abeg. I say move. I dey do am now. Go and cross that gutter. Cross, abeg, cross that gutter. Ah, ah, eish, abeg. You be talking to an officer? Sorry, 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 sorry. You're talking to